समदिरकुन जय सेवा। नेंडु मावा गोंडी धर्मता जंगो लिंगो दीक्षा कार्यक्रम इगे ताक्सेर मंता। समदिरे दीक्षा विरमण इगे आसेर मंता। सुटकीसेर मंतेर 31 रोजकना मावा गोंडी धर्मता। Hello, hello, hello. दयचेसी रोड तगा मनमाट, जंगु बंडी वासेर मंता। रोपो वायना, रोपो वासी उदना, मस्वेले जागा मंता। रोड तगा नेलिसेर मनमाट। रोड तगा नेलिसेर मनमाट, वासी इके उदना। जय सेवा, जय सेवा। इके वासी उदना। बोर्दे दीक्षा सुटकीसेर, नाड़ो ऊपा सुटकी सोड़ियाना, ऊपा सुटकी सोड़ियाना। बोनते बंडिता चाबी दवड़े माता जंगो, ये मंता स्टेज लगा। बोर जंगोना बंडिता चाबी दवड़े माताने, जरा सूड़ाट हो, स्टेज लगा चाबी मंता। चाबी सूड़ाट, बंडी वालको चाबी दवड़े माता। मंता। मोना गांगुबाई वायना। बंडिता चाबी की बंडिता की बोन दवड़े माता। बंडिता चाबी। यूट्यूब ओपन कीसी सूड़ी। हाँ? यूट्यूब। जंगु, जय सेवा। नीवा? जंगु आंदन नना। मावोर जामड़ातोर जंगा आंदुर। बच्चोन सालक आते जंगा? एड़ोन सालक। एड़ोन सालक आतो। पूरा नाटकेरे पूजा कार्यक्रम कियवल आता। बहान मंता जंगुबाई ने? जंगुबाई चोकोटे मंता। चोकोटे मंता। बतल प्रॉब्लम मंता बा? हाँ। जंगुबाई दीक्षा वाटतेके बतय परेशान मंता बा? परेशान बय, परेशान मंता। हाँ। दीक्षा वाटान तोना गटा आनंद मंता। चोकोट मंता। ओ, चोकोट मंता। मीगा बचीर वाटसेर जामड़ा? मागा बोरनाई मत्तो निंकी भी रातो। ओके, ओके, ओके। तना मावोर अर्का जंगा आंदुर, तना लक्ष्मीपेट जंगुर आंदिर। बहान मंता, जंगु दीक्षा वाटतेके बहान मंता? हाँ, दीक्षा वाटते तो बड़ मंता, उंदी साल लगा शिविर सारे मत, साल लगा बड़े मत। रान रान के नागा, जन आते। मुन्ने तेगे नाटुरायो, हर मुन्ना के जंगल वाटसी नेला मुन्ना नागम्मा नाटुरायो। कुसुमने चबुदेला, बत्तये ताटुनागा। कुसुमने चबुदेला। तना मावोर अर्का राजेश बाड़ जंगा आंदुर, लाल टेकड़ी जूनियर कॉलेजनगा लेक्चर कीसेर मंतोर। बतल वेहा मेड़, बारी दीक्षा वाटांतिट असल, बतल कारणम बतल? चोकोट लाग दीक्षा वाटांतोम। हाँ। माकिंग चोकोट दीक्षा मंता। हाँ। हाँ। दान मा बावे ते काम कीवली अंत काम कासिर मंता। हाँ। चोकोट चोकोट शांति मंता। मावा कानी चोकोट एक्टिव आसी चोकोट हाँ, बाटा जंगा। बाटा जंगा। नीवा, इद्दे हाँ। बगटल वाती? नन्ना जंगुबाईना दीक्षा इत्तेके ई संवत्सरमकु 3 सालक आसे मंतन। चाला पवित्रमैनटुवंटि ई जंगुबाई, जय पेरसा पेन, जय शंभुदेवल। असलु ऊरे मावुर आंदिर। पेनक इत्तेके ऊरु निचिजल मरुंगसे मत्तटु चाला बई दासेर मंता। नन्ना इनकटल वाटसे मंतनिते चाला प्रशांतंगा मंता, उन्नतमैनटुवंटि आनंदंतो इदि गडुपुसेर मंतन। जय सेवा। बगना जंगा, बगना? हाँ? रामगिरी। भगवान। हाँ, रोल मामड़ा। रोल मामड़ा। बारी दीक्षा वाटा अंतिट, असल बस्केडल वाटसर मंता? फर्स्ट नल वाटसर। फर्स्ट नल वाटसर मंता मजल वेरी। फर्स्ट नल वाटसर मंता। ओ। बहन मंता दीक्षा? चोकोट मंता। चोकोट मंता, जरेंते वाटसर मंता। हाँ, हाँ, बतल चोकोट मंता? बतल इत्ते बॉडी पंडतला चोकोट मंता। हाँ। जीवन के चोकोट मंता। हाँ। हुशार आंतिर। हाँ। इधर वाटसर मंता। पंटा पंडंता। हाँ। उंडे मा जीवन चोकोट मंता। नाटेगिरी गाव काडतेगिरी चोकोट, माकु चोकोट दिसेर मंता, अदेन लासी समझ वाटसे मंता। रोल मामड़ा ना नाटेना पाटला ना आंदन ना। हाँ, ना, बत पोरोल, बत पाड़ी? अरका यादवराव। ओके, ओके। हाँ, यादवराव। ओके। चोरगिरी अरकल आंदु, लेक्चरर आंदु रे। नीवु अरकल आंदु। हाँ, पटेल। रोल मामड़ा पटेल। अरकला तो जंगुनाकु भाई। ओके, ओके, कर में। हाँ, कर। जय जय। नंबर, नंबर पे नहीं। बन्नार जंगो? रामागिरी। बन्नार जंगो, बन्नार? हाँ, अमगाव, तामसी मंडल। तामसी मंडल? अमगाव। अमगाव। अमरावती। अमगाव। इच्छ अमगाव, अंत मनार अमगाव। अमगाव आंदु। बस्केडल वाटसर? लास्ट ईयर। बहन दीक्षा वाटने बहन नीकु? इंतकु मुंदु हाँ, अंदर बंदनगा प्रचारतुन वासी मतलकी। हाँ। मीटिंग ने अंदर बंद मतल ते मड़ा। मीटिंग वात परे इंटरेस्ट वातिते कि बान जब पवित्र पूस महीना मा कोइतुर आस्ते। हाँ। इन्हें मेडिसिनल पारी कीसे मंजाल यूथ वालकु बंद कीतल। हाँ। मतलब बडंग गुड़ा सुता कीते मतलब नेकिते मतलब काबट्टी मत्ते। बरोबर। नडुम मावुर सल पीवा संजने, हाँ। बर्बाद आता जाति। हाँ। इंका यूथ वालकु खचितंगा इद मार्गते ताकतेके पवित्र पूस महीना महीना मेड़ पवित्रंगा ताकतेके ओमके रेस बरकत मंदर इंजेर वेमड़ाता। हाँ। प्रचार तगा। हाँ। वेमड़ाता आपे। हाँ। वाटो। बच्चिर मंतीटा? ओके, ओके। नाल पेरू। हाँ। ओके। चोकोट मंता की? बन्नार जंगो? अटनमगुड़ा। हाँ? अटनमगुड़ा। जय सेवा, जय सेवा। मार वीरदांडीतर जंगो आंदुर। बहन मंता दीक्षा? चोकोट मंता दीक्षा। वेले ऊरु पड़नरू, वेले अनुभव मंता। मा जामगांव गण संस्थातुन जंगो लिंगोन वेले साथ मनंतो। मला प्रचारकी वेले किन। मावा मंता। सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा। वेहाना वड़कना। हाँ। बत्त पोरोल, बत्त पाड़ी। केवल ना? हाँ। दुबारपेट, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र, बत्त पाड़ी, बत्त पोरोल। हाँ। कोवा। कोवे, बस्केडल दीक्षा वाटसेर? 2 वर्ष। 2 वर्ष आसान होता। बारी दीक्षा वाटसेर? बाकन बना ना ये। हाँ। जैसे कि माँ, जो पुनर्धर्म बान उठ गया ना। हाँ। हाँ। पहिले 10 वर्षांना अगोदर पहिले होंजी होंजी को वाई चेक मत करना ना पहिले। ते, मतलब, आता इथे, आता नाही म्हणतात। दुबारपेटा, नार दुबारपेटा। वातांकु माटु दुबारपेटा। हाँ? दुबारपेटा वासकी। हाँ। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जरा, जरा, जरा। इनके मावोर कुमरा शंकु जंग बाटो वासे मंतोर, जरा जरा वड़का। बच्चों साल काते, बदनार, बतल कथा? 23 संवत्सरालु कांता नन्ना दीक्षा वाटने। हाँ। रेंडा सुरुतल नन्ना। हाँ। इगे लाइव मंता इगे ऑलरेडी। लाइव मंता मोटा होंजी कुने कर लाइव, लाइव मंता इगे, वड़का इगे। हाँ? लाइव मंता, बच्चों साल काते बान बतल वड़का। नन्ना 23 साल कांता, मुन्ने साल आया, 2 साल आया। हाँ। दीक्षा, हाँ। मागटलु। हाँ। दीक्षा सुरु मागटलु। हाँ, इधर मागो, इनके डाय, नेंड डाय, ना डाय तो बत्त पोरोल, बत्त पाड़ी, बदनार? कुमरम शंकर, मंचिर्याल जिल्ला, कुंदेलपाट, दंडेपल्ली मंडल ना। हाँ। दीक्षा 3 साल कांता नन्ना दीक्षा वाटने, नाकु तो बोर्ड दीक्षेर मंता। हाँ। बाकी तो मावोर समदिर गिरा, पूरे दीक्षा वाटने, वो समदिर दीक्षा वाटने के, नाकु तो बोर्ड दीक्षेर मंता। जय सेवा। हाँ, जंगु मावोर आड़ा शंभू बाट जंगा अंदुर। परसवाड़तोर वेले सीनियर जंगु, जरा रंड गोष्टी वेहाना, बारी दीक्षा वाटसे बततलासी। जय सेवा जंगु। हाँ। दीक्षा वाटतेके खूब चोकोट मंता। दीक्षा वाटने वालु समदिरकुन नन्ना कोटि कोटि जय सेवा किंतोन काबट्टी दीक्षा वाटतेके तनवा संस्कार चोकोट मंता, दीक्षा वाटतेके लाभ मंता, समदी चोकोट आवाल मंता काबट्टी। लाभम गड़े मंता। समदी, मा गोंडी धर्मतोर दीक्षा वाटन जिंदगी नन्ना। ओरु मावोर शंभू बाट जंगा अंदुर, वेले प्रचार कियंतोर जंगु मायनलासी, वेले कड़कड़ा अंतोर, समाज सुधर मायन इंजरे डगु डगुकुनु चुडुकुनु समदिरकुनु इगे दीक्षा तगा तच्ची चोकोटु चोकोटना सरदे तच्चेर मंतोर मावोर। जय सेवा बाट। जय सेवा। जय सेवा। इनके मावोर पोलेसा जंगुर वासे मंतेर। पेंदर तानाजी जंगु, जरा रंड गोष्टी वड़का लागर, बस्केडल वाटसे मंते, बतल बतल काम आता, बहान निन जरा वेहाना। जय सेवा। 2003 दल वाटसे मंता, ममोट चार तीन दल। समदी चोकोटे माकुन, समदी सुख शांति मंता, चोकोट मंता। जंगुबाईना दीक्षा येतना, हर प्रति वरु उंदी नाटनोर माइनल दीक्षातुन मरुंगवकने समदिर वाटना। बारी तेके इदु मावा धर्मतुन मुने वोईवल काम करे मायु वोन सरी तोहंता। भूले मातर वोन गिर सरदगा येतंता जंगुबाई। समदी चोकोटे दीक्षातुन बारे ते करी ते करोड़ माइनल वेले चोकोट मंता। बारी तेके मावा जंगुबाई, जंगुबाई तड़ांदु। मावा रोता रायतड़ जंगोबाई, समझे तुम एक बार खाते वाल चोकोट सरी ताकुसंता, मावा बदे सन्नी संकट मते दूर केवल जंगोबाई, तान तप्प माकुन बदे दूर, मावा जंगोबाई, एर का कोई जंगो। जय सेवा। ओरु जंगु ताना जंगु वेले मावा समाजन लासी वेले कड़कड़ा अंतोर, बारी तेके बगगिर समाज ना मततेके मावा चोकोटा आयन इंजरे समदिरकुन प्रचार कीवल पेंदाहिन मंता शक्ति इंजर वेहंतोर, ओनगिर वेले वेले धन्यवाद। जय सेवा। जय सेवा। जय सेवा। मावोर गिरे मावोर कुमरा शंकर तादमुरेल जंगा आंदुरु। शंकर सर, शामराव। पता शामराव जंगु, शामराव जंगु सरपंच आंदुर, जमगाव तोर वेले पड़नोर दीक्षादार आंदुर, नाटनोर मेडी माइनल इंतजाम कीसर मंतोर। रणगोष्ठी वड़कना। लाइव मंता, ताकसेल जरसा वड़का। हाँ। मम्मटु नाटनोर आंदु, मम्मटु समदिर सेवा केवलिर। नेन बच्चोर गिर वानेर ते मावा पुण्यता काम, वातुर उरकु दीक्षा सीसी, उरकुनु जेवुनु आनंदम कीसी मावा सारथी वाल मावा फर्ज आंदु, बारके मम्मटु नाटु, माकुनु लेवा कुटा वेले मावा इचोरे, इचोरे जन्मंता, समदिर मीकु मावा इदु, अदि सूचि रूपे जय सेवा। मावोर मोड़ी तुर जंगुर इनकेन वासे मंतेर, जर्री तुर। जय सेवा, जय सेवा। बदनार जंगु? लिंगटला। जय सेवा। लिंगटला? जय सेवा। ओके, ओके। नेरडगुंडा मंडल। ओके, ओके। मीटिंग के सूड़सेर मंतिट मोत्तम पार्किंग, पार्किंग गाड़ी, पार्किंग किस दीक्षा वालेरा बगट्रो बगट्रो वासेर मंतेर। मावोर मावा चंद्रपुरता बाई जंगुगिरे वेले धन्यवाद। मोमोट काली कंकाली दर्शन कीसी तमगा जेवन कीतम। कोया वांतम बाई? भिले। वायम हले? भिले। हाँ, तनगने मोत्तम 1000, 2000 मांदी संजी, मावोर जंगुर संजी, चोकोट अन्नदानम कार्यक्रम कीता। दादाल वायम की? भिले। चलो रे। ओके, ओके, राइट। जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। वीरदांडी, वीरदांडी तल जंगुर वासेर मंतेर मावोर। ऊरगिरे स्वागतम। हाँ, जय सेवा, जय सेवा। नमस्ते। मावोर जर्री तोर जंगुर आंदिर। जय सेवा। आड़ा। आड़लेर आंदिर, सीवियन सगतोर मावोर। जय सेवा। सॉरी, जय सेवा, जय सेवा। इनी बाचिले, इनी बाचिले। हाँ? इनी बाचिले, बारी। अच्छा, मावोर आतरम दत्तु गुरुजी जंगुगिरे आंदुर, ओरगिरे वेले समाजन लासी वेले कड़कड़ा अंतोर, समदिरकुन वेहा अंतोर, इनकेन वातोर, ओनगिरे वेले धन्यवाद, स्वागतम। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा। नीम की के यान पे गंगो। नीम की का। ओके। मावोर आरई जंगा आंदुर। हाँ। तिरियानी मंडल तोर, संजर मंतोर, आता की? आता। ओके, ओके, राइट। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। नटुम धीरे इर्तिटो। जय सेवा, जय सेवा। इजो हो रान मंगम। निम्मे मंगम आंदी? हो, मंगम। बेलगाव? बेलगाव। ननगिर मंगम आंदो। अच्छा का? हाँ, जय सेवा। बता परोल? रवि मंगम। ओके, ओके, ओके। ममड़गिर मंगमे? हाँ। मा उटनूर? उटनूर, हाँ। मा बेलगाव, मा बेलगाव, ओके। हाँ, वर्क की टाइम सी। हाँ। मैं, और चैनल आप लोग सब्सक्राइब कीजिए। हाँ, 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 मंगम चैनल। मंगम ने मंता, जंगुबाई चैनल हो? हाँ। हाँ। सरे, मावोर बेटे मांतेर, वांतेर। हाँ, हाँ। ओके। ये वोनो इत्तो मंगम मंतेर। सड़े मावोरा सड़े बेरकी। हाँ, सड़े मंगम। हाँ, मावेगे ये जीवटी मत्ता पेन। हो, हो। ये बेंदा आक्या आता? हो, हो। हाँ, मल्ला फोन कीम, हाँ? हो। ओके। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। हाँ। मावोर बेलगाव तोर महाराष्ट्र तल वातेर। दीक्षा वाटसी, जंगुलिंगु दीक्षा वाटसी संजर मंतेर, समदिरकुन जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, बदनार जंगु? रघुगुड़ा। रघुगुड़ा। बिचोड़ा मंडल। बिचोड़ा मंडल। ओके, ओके। बच्चों सालकनल आतेर वाटसेर? वाले सा सालक आतो मम्मा। हाँ ना। फर्स्ट नले मंतो। हाँ ना। फर्स्ट नले। बाहन मंता दीक्षा? दीक्षा चोकोटे मंता इन चढ़ते। चोकोटे मंता। ओके। ओरकी मावोर सीतागुड़ा जंगु आंदुर, पेंदोर जंगु। बाहन मंता, उंजो मंता की, बाहन मंता? चोकोटे मंता है। हाँ। हाँ, सरे। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। बदनार जंगु? गुजरी। गुजरी? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र? हाँ। बच्चा सालकनाल वाड़सेर? रंड। रंड सालकनाल वाड़सेर। ओके, ओके। बहन मंता दीक्षा वाड़तेके? चांगला मंता। चांगला मंता की? ओके। बताई काम आता, गड़े माता में गड़े। नाकुन 65 क्विंटल आता। 65 क्विंटल आता ना। ओके, ओके। बतल, कापुस की? कापुस। कापुस 62 क्विंटल। ओके, ओके। मोदल बहन मंदु, दीक्षा वाटो मोदल? कमी पंडदु। पानी दूनस ना। हाँ, नो। उंडे, उंडे बताई, वड़कवाल। हाँ, फिर मत किसो। हाँ। हाँ। हाँ, बेंजते, ठीक है, ठीक है। अक्के रोप्पो मा अंत। ओके। अद हेलर? तिरुमुर तिरुपति मंदिर। अक्क रोन संजय मान। अक्केन मत रोन सोतर बतल। रोन संजय कोने वांग? इगे बगा नडो मंतेर वांग। तो नीकु रेहान तो निम्गे। सेल्ले के देश आगे। सुटकीती। हो, वही सुना। राइट, राइट। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। इदातन गन बस कटना। हाँ। जंगो सवार। जंगो डारी। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। हाँ, राइट, राइट, राइट। टमाटर चटनी पिया। ले से आ जाओ। जय सेवा। नंगड़ाले इदकिन तो बस्के वात्ते? बारी चोकोड़ लागसी, हेला बतल। बदनार बाई? गोंड पिपरी। गोंड पिपरी। ओके, ओके, ओके। गोंड पिपरी। हो, वातोम मेवनाट। मेवनाट वासी। इके जेवण ताकसेर मंता अनि सुटकीतुर, सुटकीतुर जेवण कीसेर मंतेर। जय सेवा, जय सेवा। मा ऊरु बाई जंगु, कुमरा कोटेश बाटा जंगुना बाई आंदु, इचोड़ा मार्केट कमिटी चेयरमैन। अनि मन कोटेश जंगुना बाई आंदु। ऊरगे नेंडु दीक्षा विरमण कीसेर मंतेर। जय सेवा सावंदिर। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। हाँ, दान तेट। राइट। जय सेवा, जय सेवा। आता, सुटकीतिट। राइट। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। बदनार जंगु? किनवट, पिपळगाव। पिपळगाव। हाँ। ओके, ओके। बच्चा सालकनाल वाड़सेर? येंडे वाड़तोम कई मूंड सालकना, रंड सालकना मंतोर। हाँ ना, बच्चेर मंतिट? नम्मो 18 जन मंतोम। 18 जन मंतु। हाँ, 17। 17 जन। 17 जन। हाँ, ये मीरु वायवाला तक में ना। हाँ। येंड भी वे, वाय माकिन येंड। जरा बिजी मत। हाँ। स्वामी वासी कंप्यूटर। हाँ, कंप्यूटर वाला। कोटेश। हाँ, वो कोटेश जंगु वासी। बहन मंता दीक्षा, जंगुबाई दीक्षा? चोकोड़ मंता। चोकोड़ मंता। हाँ? चोकोड़ मंता। चोकोड़ मंता। आनंदम मंता। हाँ। चोकोड़ नेकी किया लागंता। हाँ। चोकोड़ नेकी कीतेके पावन आंता। पावन अंता। हो। निर्गुण निरंकार मंता जंगुबाईना। बतल, बतल काम आता, बताय काम आता, बतल। तेरा मो पूनर मंतोम जूनर वेहना इंगे जंगो। हाँ ना। हो। बरोबर। बाकी अजून बताय अनुभव आयो। हाँ। मुने तो, मुने दाक्षी वायर तिगे। वेहा वे। येंडे आतुर जंगो। हाँ, आई, आई। आई, आई। जय सेवा, जय सेवा। मावोर सकला जंगा आंदुर आसिफाबाद रविचंद्र कॉलोनी मनांतोर। जय सेवा। जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। वेल्लदी बक्कन इंजेरे मावोर सकला जंगु। इवीर तवाट अंतेर मा तंगरोड बाई। 3 साल कासेर मंतेर नेट पेरी। जय सेवा, जय सेवा। बदनार, बदनार मिवे। हाँ? मंदा बोगड़ा। हाँ, मंदा बोगड़ा, बता पाड़ी। मड़ावर, बतल अंतर रेपु पेट्टेसी। वड़का, साड़ा दांते? हाँ, राइट। नेंड पवित्र दीक्षा पीसी मावा लड्डू तैयार कीतेर। इद वेल्ले शक्ति मनंता चोकोड़ी तित्तेके चोकोड़ मनंता। हाँ, बताय बेमारी मत्तेके सोडी अंता। तान लासी। प्रसाद गिरियातना। मावोर बारी तेके उंदी महनाते जंगो लिंगोना नेकी मे नेम मंजी। मावा लड्डू तैयार किंतेर। बोरे नारल वोहवल मत्तेके नारल वोहवच्चु। पेनदुन लासी नेंड लास्ट दिवस दीक्षा सुटकीतुर। इद सेम मावोर जंगुर उंदी महना दीक्षा मंजी नेकी नेमने मंजी तैयार किंतेर। इद मावोर ओजा जंगुर रांदिरी वो बतलगिर मावा पेनकुन गुरिंची तैयार किंतेर। डीवंगाई, आरतंगाई, कोडंगाई, जीला, गुंगुरु, बतलगिर तैयार किंतेर। मीमेट जमगाव तगा पाहले मत्तेके वासी उंगसवच्चु। मावोर नेकी नेमने मंजी जंगुबाईना बोनाई दुसरोना बोना एर उनवकने गाटो तिनवकने काकान दोस्ती तैयार किंतेर। वेल्ले पावरफुल शक्ति मनंता। अनी मावा कपलैता पवित्र गुहता एर तची तैयार किंतेर काबट्टी अंदर एच्ची आशीर्वाद येतारनि मावा पद। माकुन की तोही सेवा नंबर की दिसो नहीं। बदनार जंगा। राजुलगूड़ा वांकड़ी मंडल। जय सेवा जान। जय सेवा, जय सेवा। वड़काना बतल। बच्चों सालक नार वड़कसार। हाँ, तो वाट से। हाँ, नीरे तो 2 साल का से। हाँ। मला वाले। वड़का, वड़का। ए, जंगी के, जंगी के। ना, वेर जंगु। बता पोरोल, बता पाड़ी, हाँ। ना पाड़ी। हाँ। अभी। ना पोरोल हनुमंतु। हाँ। ना मन वाला हट्टी। दीक्षा देले वातन। आयो, आयो। जिरा। उंदु बता, उंदु बता। जिरा निता। उंदु बता। बच्चों सालक आते वे वाट से। इनके? वाट से आगे 10। 10 सालक आते? 10 साल। बार जिक से पैसे मनते। बारी तेला जंगुबाई चमत्कार। जंगुबाई चमत्कार तो धीरा। जैसा। ऐनन वाचित। ओ, ऐनन वाचित। धीरा, धीरा। नितवाल साले। धीरा, निम वड़का। निता। निम वड़का। बारी ते जंगुबाईना चमत्कार तोहते अदेन लासना। बाद से मत्तम चुदू मनेकनाल। बतल चमत्कार निम वेहा मोदल। ए, देवन। वेहा, वेहा। ए, जी, जी। जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। आता सुट्टी ने आटा लेंगे। जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। अरे, मावोर कोवा बादीराव जंगा, दादाल आंदुर। वेल्ले सीनियर जंगु। नेकी नेम विचार बोर पेन नम्सी, नेंड बोर विचारते ताकतेक, कड़के नेंड ओन इत्ताचोर पेन सीता। नेंड मरट पेन बगा इते मंता, अगन भक्ति मंता। मीवा मरट बदला इते भक्ति कींता, अगन पेन मंता। मरट विश्वासने मरट पेनता पोरो भक्ति सदा इरतेके माक पेन इत्ताचोर सीता। पेन बद्दे नेटी कमी कियो, मति मावा पेनदुन तलकल उंदी, विचार करेना तलकल उंदी, सब करेना तेकु, माटे पवित्र पूजा मानक का मतकु, मावा लाइव ताकसी। ग्यान मावा मांगिरे, मरट पेनदुन तीसी, इदे कियाना, इदे विचारते ताकतेकु, माक पेन इत्ताचोर येस सीता, धन सीता, दौलत सीता, पेन बद्दे नेटी कमिटी रे, तनवा अदिंके मूड नालुंग रोजु निवन। अनुभव वेहतोर। मा मैनेजर साधुके जगन बन संस्थान तुन धन्यवाद व्यक्त। दयचेसी समदे भिक्षकी संदना। जय सेवा। अने कोरसना अगा अल्ला अद नाडो नयन की बाई दादल, जंगु दादल, जंगुबाईकु समदे भिक्षा कीसी संदना। तेनसी इर्रा, निम्मा मत्ते निम इटवीकी। बारत इतेके नेंड वासी भिक्षा अद वासी मंता। तुमचा झाला। बारिते मोमोट ग्यान। जय सेवा जंगु। जय सेवा। बावल जंगु। जय सेवा। इगे दीक्षा मंता, समदे मावा उठमे मावा बाई जंगु आदिलाबाद रामपुरताल दीक्षा वाटसेर मंता। रंड गोस्टी वड़कना, बारी दीक्षा वाटसेर मंती। कमेटीताल नंबर दे कोरकुंचेर मंतोम। डिस्टर्ब फिर मंता। राइट, इंके वड़का। डिस्टर्ब फिर मंता। सरे, उंदी महिना बाईनरा, अक्र महिना, मामनि तम्मा। माटोर मावोर भक्तुर, मी पोरोने, मी पोरोने मनोसारी की वेहसेर मंतोम, मिनती कीसेर मंतोम, मावा गादिगुड़ा मंडलता शिवनारायण आटो रचो, श्री गुरुदेव श्री आश्रम, संतोषी माता संस्थान आध्वर्यमने, ताना मावा वेल्ले वीडियो येतवाला। अद मरचे हेल्प। अगा श्री मावोर काकन गुरु किशन कामरेज नगा आयते, आने पुजारी आपरा मामा नगा आयते, रामन गुरुजी नगा आयते, मावा संस्थानते, संतोषी माता संस्थानते, गरीबना मरमिंग कीवल अद 13 तारीख, बोरे मावोर चुट्टालतगा, मावोर नाहकनगा बोरे ना मिलते रे, इद मिमेट जस्ट मेसेज अंदिसी, 13 तारीख नेटी मरट समदे उदसी, बातें माक इंके रानुरानु इंकोन्नी मरमिंग तुंगतेक बागुंदी। नाला सिंह लाकसेर मंता। इगे कम्मी खर्चुतगा वेल्ले मरमिंग आंता, वेल्ले डगुर मरमिंग आंता, गुरुर मंदांतेर, विचारतोर माडल मंदांतेर, वेल्ले वेल्ले मंदांतेर। काबट्टी तेन मरट प्रति वरोर इद पांप्लेट वाचि कीसी माटु, मा नाटे मेसेज अंदिची, बोरे वेल्ले गरीब मत्ते, बोरे आकुन मत, बोरे जोड़ी इंके मरमिंग गड़े मासी मत्तेके, अद संतोषी माता संस्थान आध्वर्यमते 13 तारीख मंदंता इंजी कमेटी कोरकुंचेर मंतोम। जय सेवा, जय सेवा। ताना उसेगांव एमपीटी सरपंच जंगा आंदुर। जय सेवा। बाहन मंता दीक्षा? बच्चोंग साल्क आतिट वाटसी? नालुंग साल्क आतिट। नालुंग साल वाटसेर मंती। बतल बतल चोकोट लागसेर मंता? समदे चोकोटे। हाँ। इंके मावोर आड़ा संबु मामा जंगुगे तनवा मा धर्मता बारे नालुंग विचारता सबुद वेहार इंजी कमेटीताल कोरकुंचेर मंतोम। समदिरकुनु जय सेवा। इद पूस महिनाता आमुसनल इद आमुसवारेके 31 रोजुलनगा मावुर जंगुलिंगुर दीक्षा येततेर। नेंडु विरमण कार्यक्रम मंता, काबट्टी समदिरकुनु दीक्षा तिंदक लाभम कड़े मायवल मंता। लाभ आंता बस्केट गिरे। इद दीक्षा पीयतेके संस्कारतक चोकोट मंदंता, अनि जंगुलिंगुन इंदकु, दय बाबान इंदकु धर्म पुट्टंता। काबट्टी अदे लासी मरट दीक्षा प्रति संवत्सरम मरटु येततेके चोकोट मंदंता। अदे लासी दीक्षा तिंदकु माकुन भगवंतल अनि पेनु इनवल प्रसन्न आंता, तांक मावा माकु उड़के वायवल अवसरम मंता। काबट्टी दीक्षा तिंतलु मावा धर्म, मा जाति, मा संस्कृति, समाजनगा गोंडी धर्मता मारकु नेम कीवा, जंगो लिंगो माकु निर्माण मंता, छोटा मंता। काबट्टी अने महिनन महिनन इद पूस मासमनगा पेंड्रु आसी भगवंतन नेंडु आकसीजेर मंता, अनि भगवंतन नेंडु पूस मासमनगा मा गोंडी समाज, मा धर्म, मा संस्कृति, मा विचार आचार इनवल नेंडु पेरना नाम इनवल पूस महिनात्रोपो ताकसेर मंता। जंगुबाईन पोरो मा गोंडी धर्मता वरजड़ा कीसी मावा विचार इनवल सोबत आसेर मंता। काबट्टी दीक्षा पीयतेके लाभ मंदंता, दीक्षा पीयतेके चोकोट आयवल मंता। काबट्टी इदेन माटु उड़के मायना अनि दीक्षात्रोपो वातेक मावा सुधरंता, व्यवहार आंता। काबट्टी अदे लासी मावोर लक लकनल जंगुर वातेर, मा तेलंगाना जंगुर वातेर, वातोर ऊरकुनु समदुरकुने कोटि कोटि धन्यवाद वेहची नना सीता अवकाशम नना मुगिंचो। जंगो लिंगोन, जंगो लिंगोन, संभो देवान, पेरसा पेंदोन, काली कंकालिन, दय्ये बाबान, दय्ये बाबान। जय। वेल्ले वेल्ले धन्यवाद आने मावोर आड़ा संभु जंगु मामन गिरे। बारितेक तनवा विचारता गोस्टी वेहतोर। मावा धर्म, मावा सरी मरट ताकना। मावा जन्म सीता पेन जंगुबाई, काली कंकालिन पेन माटु पूजा कियाना। बदे दूसरो पेन कीतेके कड़के सोबसियो, माकु अद माक अन सियो, धन सियो। काबट्टी माटु वायवल साल प्रति वरोर जंगुर वाटल तनतो पाटु उंडे इविर जनकुन तैयार कीसी पीसी वायना इंजी नमोट जंगुलिंगु गण संस्थानताल मीकु प्रति वरोन गिरे मनस्फूर्तिगा मी पोरोल येची कोरकुंचेर मंतोम। बारितेके मावा ताकवल सरी, मा विचारता सरी, बारितेके समाजम चेतो कीवल सरी आंद। नेंड इद पवित्र पूस महिनतगा माटु नेंड नेकी नेम विचारते इदे पीयतेकेने समाजमुन चेतो कीवल सरी आंद। काबट्टी प्रति वरोर जंगुबाई गिरे लिंगु दादल गिरे वायवल साल मरट उंडे मावा प्रांतमनगा, मा नाहकनगा उंडे इविर गिर तैयार कीसी मा समाजमुन मेर्ची कीकड़ इंजेके प्रति वरोन लिंगु दादल जंगुबाईन कमेटीताल मनस्फूर्तिगा मी कोरकुंचेर मंतोम। मावोर मड़ावी राम। मावोर आने पड़नूर नायनाल। धरणी। मा धर्मता बारेते विचारता गोस्टी नालुंग सबुद सीयार इंजी लेलिकांतल मावोर मेसराम सेकु गिर नमोट कोरकुंचेर मंतोम। जरा देना, इंके मावोर मड़ावी रामु जंगु, धरणी कोऑर्डिनेटर, आदिलाबाद कुमरम भीम डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट ऑफिसनगा मनंतोर। वेहा जंगु, बस्केडल दीक्षा वाटसेर मंती, बारी वाटसेर मंती, पेनदल बाहन सरी लाक। मड़ावी रामु, मंचिराल डिस्ट्रिक्टनल, हाजीपुर मंडल, गोपालपुर मावा। नन्ना 2017 आप्तल वाटसेर मंतन, ना वेलो दानके मोदल साडा करनेकन वाटसेर मंतन। सो तना मर्मी आयडम वल्ल, नना जंगुबायना बतल नेंकिने वार मंतनु, दानि वल्ल तान दुखर दिसि वातके अद इगे विचारतो नाक वेस्ता। मर्मी आनेके नागडल ननगे अद गोस्टी तान गुर्तु केंचिकुनु दीक्षा पीतन, दीक्षा पीतन इंकेड वारक नाक बत्ती मोत्तम आपद सेलवान जंगुबाई रूट सेमंता। इंकेड इंके उंदी रूट ने वासी इंका कलेक्टर ऑफिस ने उंदी डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिसर गा काम कुन सेमंतन। 15 मंडलाल कुन तहसीलदार कुन कलेक्टर रोड मंदन। सो बत्ती प्रति भूमि ना विषयम काम तुंगवाल नने आंदन कुमरंभीम डिस्ट्रिक्ट ने। अद काम सोड़ सके नाक इंके जंगुबाई दया ते आशीर्वाद ने चोकोट रोज रोपो संदो ताकसे मंता। जय सेवा। राइट, तत्ते मा जंगो। मावा इंके लंगल बाई जैनथ मंडलताल पाटावार। आड़े नाटनाल मावा धर्मत बारी पाटा वारंतुर इंगेर मुने वाता तानगेर वेले वेले धन्यवाद वेस्सेर मंतोम। बाई धर्मत गुरिंची मी पाटा मावा जंगुदादन गाने केंजुस केंजर नमोट कमेटीताल कोरकुंचेर मंतोम। चुडुर डगुरे मिरे मयाना शाड़त लायाना। चुडुर डगुरे मिरे मयाना शाड़त लायाना। हरि नम शाड़त लायाना। जंगो लिंगो मास्टर या तेरे साड़ावे ओले। हरि नम साड़ावे ओले। शिवनामाता शाळा म्हणता जमगावात रोपो। शिवनामाता शाळा म्हणता जमगावात रोपो। हरी नम जमगावात रोपो। जंगो लिंगो मास्टर या तेरे साड़ावे ओले। हरी नम साड़ावे ओले। पीठाधिपति ना सरिता कना पै मजडत लासी। पीठाधिपति ना तना लोकारी राजुलगुड़ा पटेल आंदु जंगुलिंगो दीक्षातुरु पीठाधिपति मावा संवसतुन पोसी नाटे अन्नदान कार्यक्रमम आने देवुन सीतो अनि मावा समाज चोकट आयना नाटे चोकट आयना इंजरे मीटिंग इरसी समदेरकुन चोकुट आयतुनु केंद्र सीतो वेले डगुर पाटलांदु जय सेवा। राजुलगुड़ा पटेल। मुन्ने पसंद, मुन्ने पसंद सुन, गुरुजी गुरु ना सरिता कना, मुन्ने तो सरिता लासी। गुरुजी गुरु ना सरिता कना, मुन्ने तो सरिता लासी। जंगु लिंगो मास्टर या तेरे साड़ावे ओले, हरि नम साड़ावे ओले। शिवना साड़ा साड़ा मंता जमगावत रोको, हरि नम जमगावत रोको। जंगो लिंगो मास्टर यातर साड़ावे होले, हरि नम साड़ावे होले। जंगो लिंगन, जंगो लिंगन, पेरसा पेंदन, पेरसा पेंदन। काली कंकालिन, कंकल, कंकल। सेवा। चुमटु नेड इचोर वेले पब्लिक कुन मुन्ने धैर्यम केसी वायवल मीकुन नमो कमिटील गेर मरोसारी मीकु कोटि कोटि वंदनाल वेस्सेर बाई। नेड मावा जमगाव घन समस्ततुन साड़ात मोड़ी नेड जंगो लिंगो मागनेट मा ताकवाल धर्मता साटी उठपने इने मा धर्मत मोड़ी हगे मुन्ने निमेट इने कमिटील मीकु कोरकुंचेर मंतोम बाई। इंके मावोर आने मावोर पटेल वातेर ओरके वेदिकल गा वाडोर कोरकुंचेर मंतोम। आने मावोर इंके पड़ानोल माइन मावोर लेंडी जाता शेक दादा तनवा विचारदान गोष्ठी गा वाडोर कोरकुंचेर मंतोम। राजुलगुड़ा पटेल साब गारु मावोर वेदिकल गा वानुर। राजुलगुड़ा पटेल साब मा वेदिकल गा वानुर। इंडियन मोड कमेटीताल कोरकुंचेर मंतोम। हेलो, जय सेवा। संगम मावोर दीक्षादार कुनु, गोंडवाना वाले कुनु, मावोर हनुमंत गुरु, मावोर पाटला, मावोर रघुनाथन, मावोर सात मंतेर के बैंक मैनेजर मंतेर खूब डगुर मीकुन धन्यवाद। जंगोबाई इके लोर सेर मंता, इगे जीवा पोरो फूटा सेर मंता, सुड़ते के खूब डगुर घन संता तगे जंगोबाई तैयार कीता के हनुमंत राव महाराज ना नेंग से इगे बाता ने नालो सगा, नालो यादी, नालो मुंडा, नालो मे जेंडांग, बाय पाड़ना गोष्ठी मंतांग। महागान के नालुन ते सगनूर मम्माटी के मंताड़ बद्दे, ठीक है, दीक्षता बोर वादाड़, बोर करल नालुन सगनूर पहांदी कुपार निकालना भक्ति वाली रहंदाड़। ताने दल खूब डगुर इके महामंडल आसेर मंता। नालुन सगनूर मंते, नालो सगना, नालो जेंडा, नालो होम बाटूर, नालो यादी मंता, नालो रोबे मारा, नालो पेरसा पेन कुन कारवा मंता, नालुन ते सगनूर बोल के मामटो, बोल भगत बद सगता, बद कालक पार्टीन बेस बोना सगता बोन जेंडा मंता। बेना जेंडा नावा, नावा जेंडा, दवना जेंडा, कार्या जेंडा, बत्ती जेंडा इंते। बोना जेंडा बोल बोल के माम नालुन ते सगनु। मावोर, येड़वीर लोकुर, मड़ावोर, पंदुरोर, रेलगिर मंते। मावा कारल येड़वीरा जेंडा बदान, दान पोरो बोल के मामटो। सारवीर मिमेट बोल के मामटो। सैवीर मिमेट बोल के मामटो, नालवीर मिमेट बोल के मामटो, बोना रोमी मरा बोन पेन के पांडु कुपार तोले तूस तोल, पोरो बाड़ा दाने का तगा, तेजे चरित्र पोरो ताकते के पूरा, तेन पोरो अंकार कीसेर मंतेर मावुर दूसरू रो, तान अंकार आयो इदु, वेले लक्ष्मी धनम मंता इगे, अन मंता, धन मंता, दौलत मंता, पोरोल मंता, पाड़ी मंता, नेकी मंता, बुद्धि मंता, खूब डगुर इगे महान मंता, इगे वासी सोड़ते जीवा पोरो फूटा सेर मंता, समदिरकुने। इंके दीक्षादारों ने मायना दीक्षा के पोरो प्रेम काली, ओर जंगुबाई ना सेवा कीती। इन्ने ताकुस्ते के मुन्ने विजयरन लासी इंजरे हनुमंतराव महाराज वेस्तोर तेना मुन्ने ता बीजा तुन बीजा मुन्ने ताका। सरे ते मुरे माया रा, तेन इंजेरे ई सरदुन तोस्तोर ते खूब डगुर महान मंता। लेले कोड बगमन, बगयम नल मंदार, अगयम नल तेनाय वेड़चे आया। इंजेरे मावुर बेड़ेल को तेन सरी टेंडते, खूब डगुर महान मंता। इके पेन मंता, दरुम मंता, नेकी मंता, सूर्यल मंतो, दार्यल मंतो, समदिरे मंते। तेन पोरो भाई विचार कीसी ताकवल मंता कि खूब डगुर महान मंता। इके बताय कमी सिले, अन मंता, धन मंता, दौलत मंता, पोरोगिर मंता। ताकवल मार्गम पाजे पूस मायना, लेले तो अद्दा बरदार ते काल कारान तेर बजे कालकुना चपल केरटेटो। पेन, पेन इंतेर मोटल ते येर सुटकी। कुर्क बगटा पेन मंता, कुर्क बगटा पेन मंता, इद ने कीते मंते के मुर्गा पेन वांता। लक्ष्मी वांता, धनम वांता, दौलत वांता, बता कर मुने तम्मे पहुन पड़ा आंता। वो पेन बॉडी ता पेन इनवाली के गल मंदिर हो। आन कीलक इद सरदा बचवीर वानिर, अचवीरा वेले चोकोट आयगल मंता। हर मायना का तंदिर वेस्सिर मंदिर, जंगोबाई पिया, तमी तुम पेन बद जंगोबाई पिया, चाल खतरनाक पेन मंता। नालुन ते सगनु, ई संदे वाकिर ते समदिरन कल कुजुड़ आसी दान मंदिरे, नना जादा वेहवाको हनुमंत राव महाराज ना दया ते, इसारी उत्तमाकुन, खूब धन्य धन्य आता, भगवंतराव पाटलाल, ओरगिर प्रेम मायना समझ माता, इचोर पेरा बार बतुन समझ कीसी ताकुसे मंतो महाराज जमरातु नाट मोड़गिरे, पाटलालगिरे, भाई के ना कान बदलगिरे, भाई ला, इंटरव्यू ये तो हाँ, भाई जंगो मावा। मावा गुरुकुलमु रासीमेट्टा तगा टीचर जॉब कीसेर मंता मैडम। राइट, राइट ताकत। इंके वास्ते मन। हाँ सर, रात का। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। इल्ले ईसारी वेरी पब्लिक इल्ले, मामूले सर। लास्ट ईयर ते सर रेट्टिंपु पाता। हाँ। लास्ट ईयर ते ईसारी रेट्टिंपु पाता। हाँ, जास्ती। व्हीकल्स माल, फोर व्हीलर्स माल। एडु तर स्टार्ट। जय, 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 जय। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा बाटा जंग। मावोर कोरकट ज्ञानेश्वर जंग आंदुर, आसिफाबाद सारमेडी, मंडल सारमेडी आंदुर। वेहा जंगु बाटो, बच्चों सालकनाल वाटसेर, बाहन मंता दीक्षा? जंगु बायना दीक्षा। लाइव मंता, लाइव ताकसे मंता, वड़का। मूंद साल आता दीक्षा वाटी। जंगु बायना प्रचारम कीसेर मंता। ओर मावोर दादालोर, परचाकी पातरी। हाँ। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। मावोर वीरदंडी जंगो आंदुर, मावोर पोचानी, मड़ावी पोचानी सार, ओनोर मर्री आंदुर। बच्चों सालका सार जंगो दीक्षा वाटसेर? सेयुंग सालकनल वाटसेर मंता, बाहन मंता दीक्षा? जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। इंके मावोर गादीगुड़ा मंडल तलो राजनगुड़ा नाटना मावोर तन्ना तानु समाजम बारे के तानु विचारधारा पटेल साहब, विचारधारा गोष्टी भारत, अकल, भविष्य ना, उड़ी तावरी गोष्ठी में हम ध्यान किसी के लिए नंबर कनेक्ट कर कुछ मत। जय सेवा, जय सेवा। जय सेवा, जय सेवा। मध्य पद पेनदा पोरोट वाला ना लाइन का जान। अकल, विचार, बुद्धि, रीति, विधि, नाम, ज्ञान, नीति, अनुसंपन्न, आनि चोकोटना मार्ग तो मोसे की इंतोन। भगवंतना गर्भता, रोगता, रोगना, मावा जन्म आता पदे, भगवंतने हेतु मानंद, ममोट पुट्टन तरस्के, मनी वीसी पाया परवाट, यही मनुष्य परवाट, जय सेवा। मा बाट जंग। भगवंतने पोसे की माता। मासी, उंदी महान आंता, रंड महान आंता, रंड महान आनेके, काकते वांता, आति ते वांता, पेरी ते वांता, आति ते वांता, वात पते, बदसो पत्र कांडी, बदसो पत्र कांडी, बुढ़ी की लेके, जल ने मावा नदुरी वा, नीके अंता, काकन पर अंतर, आतिन पर अंतर। भगवंतन इल्वंतन दिसो। नावा कामे इदु, वीडियो तेंडवल। अस्केन ते परा चपेली अंता। हाँ? भगवंतन कोरट मत्तोर बती, इचर बती, दिसर बती, कले कते, वीरे वीरे, कांत मारो, काबू करते, निजर, अंता, भगवंतन मारो, मारो दिसो। भगवंतन अंतर की, नावा नीकुन बंटी हेतु आया, अंटी ने ना चोकोटना सरदुन तोहनतोन। अदे नीकुन चोकोट वागी कींतोन, चोकोटने इदु देशनगा पोरोन कींतोन कलियोगनगा बती, अगयव नना वायोन। गुट्टातगा पेन कीकी, बंडातगा पेन कीकी, बदे मुंडातुन पेन कीकी, केइटतुन पेन कीकी, बदे ईटकुन पेन कीकी, बगा मंदिरतगा सजु पेन कीकी, बोरे मायनना सेवा कीकी, बेय बाबाना सेवा कीकी, अगा वांतोन बती, अगयव नल नीकुन नना दिसोन इंतोर की भगवंतल, मल्ला अच्चोरे वचन सीसी सोडियंतोर। मल्ला अगाटल हीके मावा, कर्सवाले दिहान, कर्सवाले दिहान, नेंततल जानतल आंतल। जानतल आनेके जरा गोप्पा आंतल। गोप्पा आतेके अगा गिर मावांग नालुंग इनवल इज्जतक मनंतांग। अरे, निम बहन रा बुकले निलमंती, बतल जरा काम तुंगनल आती तेरे, आता मंदानेके इंतेके, अस्के उंदी इज्जत वांता। मल्ला मरमिंग आनल आते गिरे, अस्के गिरे इज्जत वांता। अरे, निम बहन करे माय रा, मरमिंग आनल आते गिरे, इज्जत इंते। अस्के उंदी इज्जत वांता। मरमिंग आंता, मरमिंग आते, अस्के उंदी इज्जत मनंता। अरे, मरमिंग आते गिरे, निम बहन करे माय रा, इज्जत इंते। अस्के उंदी इज्जत। मर्री मियाड़ आते गिरे, अरे, मर्री मियाड़ आते, इज्जत इंते। अस्के उंदी इज्जत। ते, इगे मावा इज्जत बड़े मासे मंता बती, भगवंतना हेतु वासे सिले। अदेन लासी, इंके नाटे पाटलाल मंतोर, बोरोई मंदिरता सेवा किया परंतोर। नाटे देवरी मंतोर, बोरोई मंदिरता सेवा किया परंतोर। बती नमोट सामानी मायनल बतई सेवा किया परंतोर। ऊरकुन हक मंता, ऊर किया परंतेर। बती नमोट बद्दे पेंदुन हेतु किया परवा। पेरसा पेन मंता, कटवाल मंतोर, गंगा पेन कींतोर, पूजा कींतोर, ओन हक मंता, कला पूजा कीले। बती माक हक सिले। अदेन लासी, वेल्ले ते बतल बती, नमोट बेय बाबाना सेवा कियाना। बेय बाबाना सेवा कियाना इत्तेके, सकरे मावा काम धंधा बदोई मंता, काम धंधा कीसी येर तुमसी, बेय बाबाना सेवा कियाना। बेय बाबाना सेवा कीतेके, 7 रोजक आंतयो, 11 दियान आंतयो, आनी 21 दियान आंतयो, सवा महिना आनेके भगवंतल इनवल बेय बाबाल इन कई की लेकन कईकुन बूडू भगवंतल कई दोसंतोर। बारी तक अंटी वोना सीता वचन आंदु, सीता जबान आंदु, लेट वेन हेतु वाता नावा, इजे भगवंतनगा, भगवंतन वासी मिलनतस्के, बोरे गिरे, बच्चोरे दुश्मन गिर बने, वेर साई, बतयाई, बतयाई, दरिवती, काद साथ गिरुर गो, अहन बेय बाबाना आशीर्वाद मनंता। जगदुनियातुर बतल गिरी बती, बेय बाबाल इनवाली, मा कांडिन पोरोते के बतई इंदा परो, बतई, ओर बतल, लाख रुपयेने के डांडना गिरी, गलती कीनूर बती, ओर बतई इंदा सके मायो, बारी तक ओर आशीर्वाद मनंता। अदेन लासी, इद इनवल मावा मार्गु। इद रीतीते ताकतेके, आचार गिर पुटंता, विचार गिर पुटंता, नेग गिर पुटंता, नेम गिर पुटंता, दुनिया बतल इन मरले पावा आंता। अस्के नमोट पुटता बराबर मावा, आठवीं पाँचवीं आनेके मावा सोनी बाई इधर मनंता, मा धर्मा मा संस्कृत। अदि गिरे ईतन आता पेनकुन हेतु कियो। बवोई बतलो पेनकुन हेतु कीसिकुन पूजा कींता। अविन के वेहतेके टाइम सिले, ईता येलातक गिरे चुबड़ सिले वेहवल गिर आयर बती। अद हेतु कींता सोनी बाई। मल्ला अद आता पजे नाटना पाटले बाई मनंता। पाटले बाई गिर बच्चोरोई गाव गड़ातांग पेनकुन, गुट्टाता पेन, बेट्टाता पेन, अवेन हेतु कींता, अद पूजा कींता। अच्चोर बोरू चुट्टूर मनेकन अच्चोर इनवल माक पेनकना हेतु, पेनकना बलवान इनवल वांता। अद आता पजे, पोरोल दोसनेके आती मामलिन कुन केयंतेर। आती मामलिन कुन केयतेके, अस्के बतल आंद इतेके पूना लोने, पूना उक्कड़ तची आती मामली पोरोल दोसंतेर। पोरोल दोसतेके अगा गिर चोकोटनांग बाइक वांतांग, बुजुर्ग बाइक वांतांग की, अरे, इतने कांडिना जन्मातस्के पूरा येडु सीतंग आवा, येडु लवड़िंग आवा, येडु गलंग आवा, अनि साटी संदूर दरियानक सोंजी सोरेतांग गोष्टिंग वड़का, बारा नखना पाटलीक ताकुसाई इजे, आती मामली गिर ते, चोकोटनांग बाइक इरतांग, अस्के गिरे अदुन गिर भगवंतन ते वरम सीतपे, अदेन लासी, डोंगरन पंचुन, डोंगरन जेतुन नयनिर बती, गोटिन जेतुन नयरिनवल इदे, इदे गोष्टी आंदु। अनि बोरैते इदु वजन, खूब वजन, इद वड़कना इतेके भय वजन मंता। धरती बच्चोरोय वजन मंता, बच्चोरोय कुंटाल मंता, बच्चोरोय अब्जार मंता, बच्चोरोय डबलाल मंता। धरती वजन, धरती वजन इतेके धरती दल गिर वजन बीती मंता। नालुंग गोष्टिंग वड़कना इतेके वेल्ले वजन मंता। आता, इदु भय वजन मंता। करिकिंग वाली वेलटिन मंता। पजे मावा लिही कीसी मंता, वेड़ करतागा पजे लिही कीसी मंता। वेर भगवतन कीतोर, वेर भगवती कीतोर, वेर भगतप कीतोर, वेर भगवान कीतोर, इदे समझ कुंटावा, पजेट मंता। माक मुन्ने दिसो, ममोट गुंजुकुंने मंता इंतोर बती, करिकिन मने नेतली मिले पजेट मंते। अदेन लासी, येरु बच्चोरोय पातुर मंता येर, येर बच्चोरोय नूर कूटना कुही कोल मत्ते गिरे। अगा कोत्ता वाटते कोत्ता दिसंता। बती दानगटल गिर पातुर मावा मन पाजे, मन पाजे इच्चोर मेरेके निमेट वातुरी वागे वातुर जबुरी तके मीवा मन पातुर मत्ता काड़की इद दरबारतगा वाती, इद येवती। मन दल इत्तेके वासी मनो। इगे मन बच्चोर पातुर वालन अच्चोर मायनल, वोर पोरकी नीड़सी मत्तेके तेची कंतोर, तेची मत्तेके नालु कदम वाटंतोर मन पातुर वाले। बती ईततगा वाटी रीति भय चोकोटना गोष्टी, बेय बाबाना सेवा कीतेकेने पेन पुटंता, बेय बाबाना सेवा कीले माक हक सिले, बती आट तलकाना, अनि आतल सरदगा रायाना, मीवा गुन चोकोट आयार, गुन विचार आया, मल्ला पेनदा पोरोल मुटवा। मावा अकिन कदीमकुन सूर्यवंशी राजगोंड लोकुर इतेके, सूर्यवंशी राजगोंड इत्तेके, ममोट पोड़दनूर आंदम, इंके नेलेंजु, मुस्लिमकांग नेलेंजु मंता, क्रिश्चियनकुनगा सुकुम मंता, महागा पोड़द मंता। पोड़दुने नमोट पेन कीवा, पोड़दना सेवा कीवा, पोड़दुन दाते नमोट मनवा, इंके निमेट इते राते इते पोड़दुन दाते। सकरे तेची येर तुमसी, सड़ा वाटता रचातगा निलसी, चंद्र सूर्यनकुन कैक जोड़ी कियाना। बतलो वातेके पेना पोरोल मुटना, सिलेते उठवेकी दायना बती, पेनकुन हेतु किया, कियाना। इगे मंचनगा केत्ता काड़की वेहवल आता गोष्टी में दे हंतो बतल इके तप्पी चुकी मत्ते माफ कीकीट। इद बतल इतेके सकरे सड़ा वाटता रचातगा निलसी पेनकुन हेतु कियाना, पेनकुन काल केरना, सूर्य देव चंद्र सूर्य। जय पेरसा पेंदी, रोता रायतड़ी दया मनना, साया सितुर सियाना, तिन्ना भुजाते हमेशा मनना, बेये बाबाना सुख वचनते जन्मा गुरु, काशी गंगा, धरती माताल, आगास नेताल, वायु देवल, चंद्र सूर्याल, कलिपुरुषुड़ गुरु, भृगु ऋषि गुरु, विश्वामित्राल गुरु, नारद मुनि गुरु, आग ऋषि गुरु, बाग ऋषि गुरु, दंदा ऋषि गुरु, गौतम ऋषि गुरु, जल गुरु, होम गुरु, सूर्यवंशी राजा, भूलक्ष्मी, दुर्गा भवानी, अनसिराड़, परशुराम, रेणुका माता, अनुसया माता, आत्रा ऋषि, गुरुदेव दत्ता, विठ्ठल पांडुरंगा, परमा विष्णु महेश, गिरिजल पार्वती, सावित्री, लक्ष्मी, सवापति विचार, नालुंग सगनालु नालुंग सुंगल तुर्पो रायबंडार, काटी कोलसूर, जैतूर, अल्टूर राजुल, पलटूर राजुल, 17 सतीक, 18 कमको, 700 आकड़ा, 900 बेताल, 16 पाविंग, 18 बाता, जंगी तोपांग, गजवेली प्रेम नौ बोम रान पुनियल, जल्ली बैलाम, जल्ली बिन गुरु विद्या परगट गुरु, दामे दोमाल, कीर्तन मोहनम, दाडू सोमाल, रोता रायतड़ आंदी दया मनना, साया सितुर सियाना, निरंचारी निरंजन गुरु, जटा शंकर महाभयंकर, वरदे पुर्ती वरपुतुर पेन, महाशक्ति महालक्ष्मी, वर जागा तुस्ती प्रभु निरंजन गुरु, जारा गुरुना मियाड़ जारावंती, कल्याण वरपुतुर गिरजल गुरुना मियाड़ गिरजल पार्वताल, श्री सेकु पाताड़ सेकु, पाताड़ कंडन पाताड़ गुरु, सारदूर कादो, अगिन देव याजी, कनकुनियाल काको, तेज मल्लको, पोलसंतर गुरु बाबू, सूर्या बंगार देवल, ताना पीटे जंगी रायतड़ आंदी जन्मा आशीर्वाद सियाना, बिजुली जन्मापुरत रोपो जनक देव बाबू, हीरा देवल, ताना पीटे पहांडी कुपार लिंगाल, मूत पेट्टिंग, 12 बम, उंदी कोलावड़ी, पुरोपाटा, धनेगावत रोपो नालुंग सगना वतुन आता, नालुंग सगनोर गोपियाल पहांडी कुपार लिंगाल आतोर, सुरसुर पटड़ा, दुरमासुर पटड़ा ते यहाद राउड़ तादो, जुगाद राउड़ बाबो, सोना देव याजी, रूपाल देव अवल, ताना पीटे सियुंग अधिक 14000 बुंद्यासुर राउड़, मावा रोता रायताड़, मनमाड सीता घाट, मरका घाट, महाटोंडी महाटोंडी टोंडियाल सुरक्षणा मियाड़ टोंडियाल माड़तान पांडवीन सगता मियाड़ान, महाबागु तमिलान, कलीपुटा को, पद्मालपुरी काको, अकिन कोन, दकिन कोन, पूर्व कोन, उत्तर कोन, 33 कोटी पेनकुन दाबोटना डंडोस मुजरा कीसी केरड़तन ताकर सुकुमपने कोन अगा जोड़ा समयम निरिसी मंता, जोड़ा समयम निरिसी मंता इतेके अगा गिर बतल इनवाले धरती माता लक्ष्मी, जल माता लक्ष्मी, जुगुम देवी लक्ष्मी, जलकार देवी लक्ष्मी, समया देवी लक्ष्मी, आरती बलगु लक्ष्मी, दीपक लक्ष्मी, ज्योति लक्ष्मी, मोती लक्ष्मी, रोता लक्ष्मी, अन्न लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, दरबार लक्ष्मी, अनसिराड़ राजा, अनरानी, चांगला देवी, सिराड़ येडुंग लक्ष्मी, सिराड़ येडुंग मुरली, श्री सेकु, पाताल सेकु, गायमुख, श्री शंभु महादेवा, अगिंदु रायतड़ी, रोता रायतड़ी, पांडितांग पेनकुन, डंडोस मुजरा जिकुन, काल केरसिकुन मल्ला, बेय बाबानांग काल केरना, बेय बाबानांग काल केरता पजे, सीगना येर पीसी मंदिरतक सोंदना, मंदिरतक सोत्ता पजे निम काम दंधा बेकेन सोन्नी, येस मंता, बरकत मंता, समदी गिर इनवल मावुर जंगो बाईयेरकुन, लिंगो दादालेरकुन, समदी गिर इनवल, इच्चोर येरकुन सेवा के कामतेके, उन्नी साल की लेकन मीकुन करे मांतर मीवा, संकट बतल मीवा, दुख बतल इनवल, समदी हटे मांतर, जर नंदे आत्मा कल गवसी से मंतन सेतेनल बाई, चुडुर समायम नना चेल्लेले करे माया बती गीता कानून नना वेहसेर मंतोन, बेय बाबाना सेवाते नना इगे उत्तम से तना कचर बजे बते अनुभव, ई सीता अवकाशम इगे से मंतो, अकल के तप्पी चुकी आतेके, मावरे चुडुर मरे का इन वेहतोर ओटी तैयारी की, मीकुन दावत में मंडल सुंदर के जीवन समाप्त। मावोर राजनगुड़ा मेसरा जोगु पडवी साबुन बच्चेले वेहते के कमिये, इच्चेले बतई वड़कर अबे कुल मोड़ी बती, नेंडु मा गोंडवानातगा मत्ता 36 कोटी पेनकना विचार आचार वेहतोर, नेंड मावा जन्मगुरु बेय बाबा, नेंड बेय बाबाना सेवा कीतोर बतई कन्ना आयो, नेंड अकेटी बेय बाबाना सेवा कीतोर, बेय बाबाना गोष्टीदार मगे राम राजन वयसकुंतो। नेंडु मावोर पटेल साहब गिर नेंड जन्म सीता जन्मगुरु बेय बाबाना सेवा कीता काड़की नेंडु वोनगा अच्चोर वेल्ले सोनत मोड़ीतांग गोष्टी पुटता, माक नेंड केंजर साटी नेंड उंडदेर वोनगा विरम गोष्टी मंतांग बती नेंडु इगे टाइम सिले तेरे, नेंड कमी टाइमना गलत वेल्ले गोष्टी वेहची चोकोटना मावोर जमुनादरे आने तमा अमूल्यमायना चोकोटना नालु सबुद विचारता वेहतोर, मरोसारी कविता मिले पादाभिवंदनम वेहसेर, कोटि कोटि धन्यवाद वेहसेर मंतोन। आने इंके मावोर गाडगुड़ा मंडलतोर शिवराम नागल मावोर पांडव सारी मुलाकात मंतो मा आत्रम कृष्ण।